Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tiluhata. Oke, baik, teman, tiluhata. Ilalu luto. Ya, alhamdulillah. Totonggade ngodiminggu ilalu ito lodudunggaya. Syukuru wawu dewo popotaluwonto mola ode hadratiliyo Eya, de'u ito donggo lohiyaliyo umuru, lohiyaliyo hiyango, u donggo lolotaluwa to huyi botiya. Insya Allah ito debo hisehate, hikuwatiya, hi'orijikiya to dulahe botiya tunggulo mola ahiriya wawu tipe iya. Aminiya. Amin, ya rabbal alamin. Mongodula'a mongowutato, tantu lima'o dapa-dapato olamiyatiya utato. Debo to'owulo lamiyatiya ma mayi lohadiriya to studio botiya, ma mosilita molo'iya wolo u hiwaliya mayi to lipunto botiya. Wolo u silitalo, enggak bolo ula-ulato. Ola. Bolo tamu, tamu telepon. Iya. To'u dipo mopo, ma wolo. Wolo uwito, jo, jo, lanjut. Botiya ma woluwo bulita to talu latiya, Kuni. Iya, iya. Boto huwanga no bulita, lo mati. Iya, iya. Ngomi to aseu tinon. Oh, le watiya ta lehuwatato mayi kenti boyito. Mungkin. Dila, memang ma dipolongolo bilonggala memang ma teto. Iya. Kuni, anggo to subu olangati, de lo donggo lo viral, lo heboh, pokoknya lah lo top ma. Wow, itu. Liluhu. Jo, jo, jo. To subuh. Jo. To olamiyatiya pas waladh-dhallin. Tilameta lo liluhu. Ai di. Ti imamu mang pelo ma madihu to mimbaru ti imam. Amiyatiya debo hipatolele. Amin. Nde bilehi mayi amiya hipatiya lo to humbuto lo ole lo surati itu. Jo. Jo, lohumbuto ayat ya. Jo, nah. Wawu poli ola tamani latiya beto odito. Tanah goyang, tanah goyang. Wawu uti potabiya. Wawu lolo uti. Potabiya tanah goyang. Ada tanah goyang. Wawu odito ma lotakabiru. Jo. Olantiya de, olantiya pilu-pilu olo liluhu. Pilu olo. Jo. Ini lo bagi mayi. Tiyanggu ti botiya tiyanggu endi botiya ma a'aya timola endi. Gua malepo. Ti anggu malepo, yo. Bolo ma mota, bolo ma ilodungohe ma. Boti anggu ma idu boti film ma boti ma anggu, oh, film tantu bolo bubar sita bo. Karena film apa? Ini lo muwata ta kami ma ko enti ma ayat itu. Patao debo. Ya. Tiba dia. Ya dah. Memang hiluhuliyo otutu. Ya. Iwa tidak hawatiri? Dia khawatir, wati boti maka dia mau goyang ulang ini. Wawu to'u tulahe ja bo tile tulahe sampurna. He uleleme kan bo pusing tujuh pusing, yo, ito Kuni. Ente malah masudut lo dingingo watiya. Ma lotibonelo. Memang ma gogoyang iding-iding. Ya. Watiya debo ma rasa-rasa. Titi wati taha. Oh, pe ma liluhu ti me ulema. Jadi, o'ato ngotuwali ma milajumang idi. Ya, posisi istirahat, bo milajumang idi, alhuwe loli maya de bo donggolo mo'imbangiya. Mo'imbangiya. Olo tawe dila. Amanya itu ma hepuse. Olo. Apele ma u latiya, do bo milajungo idi o'ato. Posisi, ya, posisi, ya. Posisi. Jadi, ya, enggak yang eleme kan, ya, mo'imbangiya. Mo'imbangiya. Ya, mali ma istirahat olo. Ya. Nah, itu, ya, kenangan. Ya. Anggu, olo-olo nanti kata. Bo tidak terasa loh, ya, tahu-tahu ya, nih. Ya. Ya. Ya, bo pe ela alang oli to kun. Betul. Karena ri Kuni, gaga pale itu kan mahale, ya, nem olo wali. Nah, karena mahale, jadi petani ja ma motali uwito, ma motali u tibawa. Jadi hasilnya olo ati mali tibawa. Tibawa. Nah, itu. Itu. Nah. Tapi boti pernyataan dari statistik, ya, bahwa boti pale woluwo. Woluwo. Nah, uwito. Uwito u mali di. Memang woluwo, Kuni. Nah, itu. Wah, harga betul-betul. Nah, itu. Ya, padahal woluwo itu. Tontu kan, ya, kan? Ya. Sekarang boti, Kuni, ma dadata ta paralu boti. Omo-omolu kan bo ta depata potali to dahangi. Ya. Ti dila. Ma bo ja wahuwa oli to Kuni. Pemata ma dadata ta paralu boti lo pale. Ta to rumah makan. Ya. Ma modata rumah makan. Ya. Nah. Jadi ma modata rumah makan lo pasisa nga'amila paralu lo pale, pale u gaga, ja ma bo pale poitohu poli boti, karena modaha wo olingo-lingoliyo. Iya. Ya, uwito dah mo. Ndak, uti berarti ya gimana gitu ya. Ya, wa olingoliyo bo lingoliyo hargataliyo olingoliyo. Itu. Ta ja motali ma diya'adu, undu. Dun. Ja mona'o. Iya. Ja mona'o. Ndak, rumah itu makan. Loh. Wawu diya injilaliyo boti ya karena wolo menjamin langganan tuh. Langganan. Itu loh. Kualitas lo pale boito. Iya. Kira ini. Udah, jadi u dadataliyo diya injilo limongoliyo. Iya. Itu. Debo olo, Kuni, debo mali mongilu po kopi watiya. Iya. Kalau talumu ta kopi bo to huyi boti. Bolo apa sih sawat yang ngomong? Sabong hidupu liyamiyatiya talu kopi. Amiyatiya molinggupa kopi poli uti, pasisa. Jo, jo. Olo talumu ta kopi namiyatiya. Entah diya da halali. Jo. Karena ali Kuni ma bilasangi li AC, nan jala to ilmu lo ma mali mohulodu ja kopi. Jo. Kopi kela nunggu. Kalau pat-pat. Adi watiya ni bolo ma lo yilo wolo mayi lopatu. Ya tak problem, AC patu-patu. Jo. Uwitolo, Kuni, watiya moho bo mohilapi ta ma lo'iya li pasa enti. Wala. Masatiya uti ma polodulahe. Nah, iya, iya, iya. Ti polodulahe. Itu. Dupoto. Hati-hati luma, poli modelo wawu uti. Nah, uwito. Modelo wawu poli. Nah, patu uwito wawu dupoto. Dupoto. Modelo wawu lo'u lopobu. Iya. Oh, uwito, dahayi ma butako engko. Iya, iya. Ito tahuliyo damkar uwito? Iya. Iya, tahuliyo damkar uwito. Ta mokaraja to damkar boti, Kuni. Iya. Atau lali wolo, relawan lo damkar. Bincang-bincang. Oh, bincang-bincang. Bincang-bincang. Watiya ma maso to relawan olo boito, lo damkar boito. Karena ada perhatian tingoli. Iya. Oh, gitu, eh? Iya. Ti Ibu Wagub ta lolele olo tiyan. Oh, banari, jo, jo. Ah, betan ma pemerintah ta ma lodihu uwito. Iya. Sekarang uti, Kuni, de he ontongan to tamesa itu ngope'e-ngope'e damkar, ngope'e-ngope'e damkar. Jo, jo. Uti bolo woluwo ta ngota ja mali momu'o woliyo mo olo galon. Damkar ti telepon lo pehuwan. Telepon lo masyarakat. Mailaba. Mailaba poli. Bo dahalo boito ta lotelo to ti lekuno boti kakaliyo. Kakali pegawai lo damkar, enggak, memang wolo tiyali. Jangan bagi ma Dan bagi ma supaya molo kan to medsos tiyali. Lati alo odito. Sayanya tingoli maningkahu. Maningkahu. Iya, donggo mololoyota. Wau ta paralu olo uti mo meningkatkan olo lati olo di tengah PMP mohutu wolo. Habari jadi to masa malo akali. Rata-rata mau bau ni itu. Komen. Iya, iya. Nah, itu, Kun. Nah, jadi li Bu Wagub ma lomu'o ma tiyo bimtek. Iya, iya. Untuk relawan lo damkar, pemadam kebakaran. Betul. Iya. Untuk desa, kecamatan, sampai tingkat kabupaten, provinsi itu, Kun. Jo. Karena boito, apalagi ma lanto-lanto ngadulahe edi. Memang ma lanto-lanto, Kuni. Jo. Oh, memang ma narasa-rasa. Berarti Bu Eti ma, walau sampai lebih poli. Bentar. Oh, jo. Halo. Ah, betul. Toh? Tidak lodu toh. Anu, ma'o telepon, watiya ngo kesempatan mongilu kopi, no, di. Itu loh, da berarti, nah, uwito, jo. Karena uti ma polodulahe poli tiya. Kun, Kun, aman mohulo. Jo. Ya, memang poli, ode lala tiya kopi de mohulo. Ih, bola lawan ya, latihan. Aduh, henga ta boli ya. Latihan apa, udah bungkul lamit. Iya. Urasa to dila be to hilang tal. Iya. Nah, itu boito. Iya, oh, Kun. Iya, itu mesti hati-hati loh, Mas. Iya. Itu boito. Boti ta he pomolula, Kuni, jadi lapato ma mopoberes, ting modudehu, molango ma ayu, pata'o ma tumbilan ngoliyo. Ya, oh, itu. Nah, wonu ma lolango, debo buhuta mota uwito, ja bo huli'alo ma odito, mona'o botiya. Itu tuh, loh. Dupoto. Kan to Kota lo Hulontalo pa ngolo, eh? Woluwo boito. Ya. Karena woluwo ta ma lomobu to yintili lo bele. Ah, woluwo, oh, odito. Kan dupoto. Banari. Dupota botiya, Kuni. Ya. He, ayah beli ya. Dupoto uti. Dupoto uti. Apalagi kan mata hutunga boito dupoto. Ya. Pak, iya de yitato. Paling ma ma somati. Iya. Somati itu apa? Somati. Ya, oh. Tamu ti manu mahihi pahi madu. Nah, itu, itu. Kehati-hatian. Ya. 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 Nah, uti boti musim isi-isi lo mamo. Ya, waspadalah. Itu, ya. Itu boito. Walaupun momolulo, Kun, debo dahalo, tapi itu cuma loh. Buhuta ma'o uwito. Itu loh. Dipadamkan, siram. Ya. Dahala poli watiya longola buhuto ma, umati hutungilola. Ah, ma mocirita itu pun lain. Ya, ya. Pancingnya itu. Ya. Debo terangkan ti Kuni karena watiya ma lo'otanggula. Ya, buhuta ma'o. Dahalo tulu, buhuta ma'o. Ah, kan lo'otanggula, debo lo pakolo lang ini. Nah, itu debo lo. Itu tuh dia. Iya, malu lah. Buhuto, buhuta. Buhuta. Nah, iya. Nah, berarti ada ikat, ada siram. Siram. Yilongola yilodutu, ledutu to binte biluhuta? Kata buhuto. Dari kata buhuto, kan? Buhuto. Biluhuta. Biluhuta. Utiti disiram atau diikat? Diikat. Ah, batang. Nah, utiti banar, banar. Iya. Ah, bo diya. Ma mosilita le. Ja, dila. Bo panggi he ma uwito maksudnya. Bo panggi he ma. Iya, iya. Iya, iya. Nah, wau silita botiyalo. Jo. Tapi itu, boti masatiya boti bila ma'a latiya, huyula boti delo. Boito delo damkar ati pada sibuk. Jo, boti benar. Amai ngota nana'o mayi, ja bo ngota. Nih. Sekian banyak, jo, diya motutulungiya. Jo. Bolo lipo HP-liyo, ma pahutuli mayi waktu bo motulungi movideo. De ma mowali uwito motulung. Motulung menyebarluaskan uwito. Iya. Ya. Nah, itu boito. Wali tolong-tolong, wati bo tolong-tolong bo petete'a HP li. Nah, itu. Nah, itu, Kun. Nah, itu boito panta. Oh, jo. Dia mongohi informasi. Jo. Jo. Tapi kalau mo informasi odito, yang jelas. Ya. Bo ati olo, ati olo, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lokasinya di mana? Titik kejadian itu di mana? Ma'o palatang. Di mana ini lokasi? Dia bo dia wati-wati, "Eh, tolong, eh, kebakaran." Dia apa baca dia itu kan apa itu? Di otak. Wau didu kebakaran, he so tinggali ma, ma kana tetete. Ma'o pelan toh wanjatan. Nah, itu. Musti jelas. Ya. Nah, langsung dilaporkan dari TKP. Ya. Ini kebakaran di ini, di situ, di sini. Nah. Ya. Sementara ti Pade membakar lato. Iya. Nah, itu. Nah, itu. Oi, bolo tanggu. Bolo potong. Cuma bolo tepung. Watiya da bo danggua lo. Iya. Nah, itu betul. Ah, uwito, uwito ma bolo tanggu. Iya. Iya. Padahal watiya ma bula apa? Katango pale. Nah, uwito. Uti musi kita angkat lagi boito u mopabantu boito huyula. Ah, jo. Itu boito. Karena ma dua utiye ya. Makanya pilohutu ali boito relawan dari tingkat bawah itu kun. RT RW, desa, kelurahan, dusun. Jo. Boito karena boito mohuyula boito. Jo. Mau kan istilah liyo motiayo. Aku motiayo. Wanu motiayo, bo mongayo-ngayo. Oh. Oh, toduwo apa? Toduwolo. Jo, jo. Ayoliyo to. Ayo li. Wolo pe bita iyo. Oh, jadi lolo toduwolo ma mohuta boito kebakaran. Oh, jo, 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 jo. Nah, jo. Itu. Jo, jo, jo. Wanu huyula, jo, tawu hidudula tanpa pamrih. Tanpa. Pokoknya lo'onto kebakaran. Nah, gitu. Wanu lotiayo kan mongayo-ngayo. Bo kopi wawu sanggala gitu. Tidak lutut-lutut. Ah, banar ya. Itu artinya malo ilmu lama. Nah, poli wanu wolo moloduwo. Jo. Tantu lima po woluwo. Oh, de ma woluwo u poloduwo. Jo. Nah, itu kan karena boito u moloduwo, pati ata bo ilahu lemeli pakuni motoli, dape potulu lemare li Pak Aden toli. Ah, jo, jo, jo. Mopolu ti. Ngundang itu. Ya, ah, banar-banar mopolu. Ya, mopolu ti. Ya, ya, ya. Ya, wolo itu, isohoni, sohoni. Ngasohoni poli wi. Ya, nda wei. Anggo dulu itu istilah poli itu kun. Amo ngasohoni. Madu poli itu. Madu dulu. Helma dua poli itu. Bo cuci leher. Padahal kalau momula mayi itu, ngasohoni poli itu ya. Ya, tanah mati mimpulo ngasohoni. Karena u solo-solo tiyo berita. Nah, soro-soroni buat itu woli. Woli. Soro-soroni dia sementara wolo gempuran airnya mulai masak dan menghembuskan bau. Ah, saya itu. Iya. Itu soroni di itu. Yang de mapo mbuta poli wita. Iya. Amo hilapita poli bungohu wanu mapo mbuto. Iya. Nah, itu. Dah bapak paling bo diya umulolo. Iya. Itu, itu. Huyula boito. Huyula. Iya. Heluma. Heluma. Pata'o hulunga. Iya. Itu, itu. Hulunga olo boyito bo sama wolo buhuto, buhuto ikato, buhuto siram boyito, hulunga boyito. Iya, nah itu dari kata hulungo. Iya. Berarti apa karena kuni ti mana to gor boti to jalan. Wolo tinggal lo minta wolo bele, wombohe. Ah, jo, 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 jo. Ayo, apa to gor de badang kok bo ja ilolapita, ja ilo setengah itu, be. Oh. Bintang dana tahu debo udamango itu. Belo itu. Bejo. Itu. Debo udamango. Kota-kota lingoni wawu watiya. Oh, iya, memang. Film bo mo'ela ngongolo ti 80-an utiti. Watiya, gitu. Yo, watiya tinggal ini. Yo. Di ulo ama anak itu. Oh, to tili. Oh. Wah, memang pe wati ali. Oh, di. Tinggal itu mau ngopak ulama. Ah, jo. Tinggal tuh mau ngopak. Penyemangat gitu ya. Satu. Yo. Satu itu, oluwoliyo ma'o, wanu bolo owawalo boti u to delomo bele. Oh, teto. Teto. Oh, heneliyo itu, po. Iya. Lamiyaliyo boito. Kota lalo tingkah laku wali. Ah jo, mana? Itu, dengan apa sani kolo itu. Ah jo. Oh, ilimo odito ti. Tawu lo Tuladenggi. Motuladenggi apa yang tadi itu kan, odito? Ah, iya, iya. Kok ilo, kok ilo. Iya. Loko masa itu. Ya, nga'amila tangko ke boito wawu ilapita boito. Ya. Nah, huyula. Huyula, ya. Ya. Nah, itu kan itu tanpa pamrih. Ya. Ya. Wale poli wanu heluma. Ah, heluma poli. Itu beda, ya, heluma beda. Memang bo sebelas dua belas utiti. Tapi heluma itu diyalu upila tujuh limoliyo yang kerja apa? Oh. Bo moheluma, nah ito mona'o de lobong. Nah, ito mona'o de pangke. Nah, itu. Lo ito mohutu lapangan takraw. Tak boleh bawa tim-tim umur odito. Itu, tapi itu ada kerjaan. Oh, ada kerjaannya. Ada kerjaannya. Ndak lati bolo tuma-tumapalolo mola. Iya. Oh, itu istilah. Itu. Ndak boleh tutuma dulu mola. Nah, nah. Iya. Iya. Itu betul. Bo debo boti. Itu betul. Ya. Ini, tapi ini yang harus kita pertahankan. Jo, banar. Karena itu u talu-talu mayi boti, ya. Jo. U talu-talu mayi boti, utiti kan kalau tidak dipertahankan, mali lolo. Karena u talu-talu boti kan sudah serba instan. Banar ikuni. Jo. Banar. Bilehi lo ma'o, sudah serba instan to pangimba. Jo. Ma traktor. Banar. Omong jo. U kah mau ma de asabu. Itu loh, penyampaian di polu. Di polu. Jo, jo, jo. Ma dedelo alukun, popadeo wawu de pale. Iya. Nah, itu di polu itu. Iya, di polu. Itu temola. Tapi yang satu ini, odito lobuluhuto ma'o lo to olanto u boyi lalu. Ah, banar. Snack itu. Iya, iya. Snack itu. Nah, itu. Begitu lobuluhuto malah diperiksa semua. Nah, pernyataan tim lo Kadis Pangan, Ketahanan Pangan, itu tidak, belum ditemukan. Belum ditemukan. 212 boito cap lo kado boito. Oh. Yang kado boito. Boito. 212? Iya. Wiro Sableng. Wiro Sableng. Iya. Debo lo Jawa boti. Jawa boti, iya. Nah, nanti ada, iya. Bapak le. Iya. Nah, insya Allah bo dia ada, iya. Nah, bo termasuk olo watiya ta pilu'o-lo lilu ya. Termasuk watiya. Iya. Kan debo ilohui da, bo ti keke ya kapa lo laptop. Nah, iya. Letuluhu. Ada, iletuluhe otutu. De otutu ma didu la pata boti. Iya. Nah, di Yang ilolapita liyo biluhuto boito lo tulalo. Tulalo. Jo, jo, jo. Uwito boito kata dari kata buhuto. Ya, buhuto. Kalau ta molanggula buhuta. Ya. Biluhuta. Biluhuta. Merubah kata, tapi tidak merubah makna. Makna. Sudah ada dalam tata bahasa itu. Ya. Wanu ma moterangkan dulu itu, ma mosilita lo fonem poli itu. Oh, dia ta tala tiya, Ti Kuni. Ma mosilita mayang itu ma, pokoknya sudah ada di tata bahasa. Merubah kata, tapi tidak merubah makna, tapi harus tidak dipanjangkan. Ma mosilita lo fonem, ma mosilita lo fonologi, morfofonologi, uti ma itu ti. Berarti, Kuni, daripada moterangkan fonem-fonem itu, kan molanggula biluhuta wawu biluhuto. Wololo? Nah, uwito boito. Bo odelo toduwolo, toduwola. Itu kan? Itu kukudelo, kukudela. Tapi itu kan satu makna itu, Kuni? Tapi itu kan mobeda biluhuta, biluhuto. Ini merubah kata, tapi tidak merubah makna. Gitu. Oh. Nah, tonu u biluhuto, ya, biluhuto ledutu to ikatan, ya, biluhuta ledutu to siraman. Siraman. Wawu biluhuto dalam wolo, ilola lo tulalo. Lo tulalo. Uwito boito. Ya. Nah, ta mongopanggola ilo lati langgula biluhuto boito. Ya. Biluhuto lo tulalo. Ya. Ta mongopanggola ma mayi buhuto li. Oh, gitu, ya? Iya. Oh. Iya. Ta mongopanggola mayi wolo buhuto de teye. Ma de mosilita poli uwito. Iya, iya. Yang sadia ma malu aku te politi. Nah, boito uwito. Mongopanggola mayi boito, ole biluhuto tali, de memeyi buhuto mayi. De memeyi buhuto mayi. Uwito boito. Patao pantanga le teye. Pantanga le to bulo. To bulo bungko hebe. Jo, bo pantanga le to bulo. Bo patao pahutoliyo. Oh, uwito. Ma pahu. Oh, pahu. Tinggal ma, tinggal de mula olo uwito. Jo, jo, te pasisa ulu. Oh, iya, iya. De pas lapor li pasisa uwito. Ya. Watiya, oh, yakini uwito, yakini olo te pasisa. Kalau motelepon Dila, jo. Kalau motelepon yang lain, nah, itu tinggal lo itu olo ilosakusiya mayi boito. Oh, iya, iya. Uwito boito. Uwito olo yang sementara saya cari, longola olo boito tilanggula biluhuto uwito. Boito. Jo. Biluhuto tulalo boito. Nah, uwito boito, iya, mayi biluhuto. Jangan ma dulu arti disiram dengan tulang atau diikat dengan tulang. Iya. Nah, itu, itu. Karena wali apa ma? Biluhuto taliye. Biluhuto, memeyi buhuto mayi. Enggak putih. Nah, mata, enggak. Tapi kami tiya uwito. Oh. Memeyi buhuto mayi. Oh, memang itu pun, iya. Memeyi buhuto mayi. Patao boito wapolo limota boito bungko. Itu bungko. Patao bingolo mayi boito bungko hebe boito. Ada mola boti ma wali itu ma buhuto mayi. Itu tinggal ma buhuto lo ma pahutolo mayi, ma buhuto lo boleh pahutolo odito. Mungkin odito. Itu boito. Patao pantangaliyo. Wah. Dia polo lam layo ya. Tonggolu. Bo biluhuto lo wolo ulito. Biluhuto lo bola di. Ini bo odelo gitu, ya. Benar. Tinggal u onbuhutolo ito ti Tata Ingka pernah de ti pasisa. Olo ini tugas saya. Ya, ya, ya. Musi de moreuni to timo u ala to uliya. Iya, mana mau ala harus mohu ata uti to olo itu. Ya, openu ja humbato, openu ja mali, penu bo hula. Penu bo kopi itu kan. Dia mohumbato ulito. Mohumbato ulito. Dila ta'u bele kan po'uda'a lo tamu da'a. Debo uwito kan pilohutuwa limi kopi. Tawu botulo. Tawu botulo. Oh, anda oinawo apa? Tawu, oh ya, tawu botulo. Tawu botulo. Tawu botulo. Nah, uwito. Ada oleh ina ole Kiki. Kiki. Popo tawu botulo? Ya. Ati orang apa? Cuma tawu botulo. Ih, asli. Asli. Iya, asli. Kan olanto popotamu. Tamu. Nah, iya toh. De olo kata dia popo tawu botulo. Iya. Betul oleh ini. Ih, asli ya? Wadi polobotulo. Ilo nuli je ilo putariya wadi polobotulo. Maksuduliyo tamu itu, Kuni. Tamu. Ya, ya. Kata botu-botulo. Ya. Debo undangiya sama-sama pasisa, Tata Ingka boito bu'ata. Ya, ti Oma. Ti Oma. Oma ta to Pulubala. Oh, Pulubala. Pulubala. Ya. Motiyango lamohu ata. Oh, ilmu olo uti. Yang bo peninggalan udu. Nah itu. Nah ini yang peninggalan botiya. Karena wolo u tilolama'o lo mongotiyombunto boti wantu-wantu he adabu uwito. Benar. Makanya ma balanto masatiya botiye. Jo. Karena u talu-talu mayi botiye, molopato botiya adabu. Ito wolo ta wala'onto botiya. Jo. Buhuta wawu walama, huyula, ponuwa, wolo, ini yang perlu kita angkat lagi. Jo. Yi'o balanto mongowala'a, mongowombunto to u tumula lombu uti. Jo. Uwito boito karena wolo, mowali beda uti. Benar. Wanu diya balanto uti timongoliyo mali wolo, lo diyalu, jo. Memangi odito, jo. Jo. Tilala ma'apu. Oh, jo, mongola mongola, to insya Allah poli ito de modungga to diminggu. Insya Allah. Todu ma wakutu umai momutu wawu ma waku-wakutulo umai mobubulo, watiya ti Pa Kuni. Watiya ti Pa Ade. Bawa ditopo amiyatiya ma mohindu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.